Korte je atum aphan ta nelitum aphrangsi kardom nangpajir-iklo. Lasi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen amei kepha alamthe ke nanglitum ta chini-ikpo. Kedamtang la niphot nipri aphrang pen Diphu Sri Mongol pu kulat ahem pu asopo Nishan Jain pu. Labangso akeche aso itum Karbi Anglong nangdo la, dak la business keklem amen pen Karbi Anglong nangdodun pen lason ot langno nangchoklem, mate lason sai langno nangchoklem ahut itum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee Vice President Paul Terang lapen ke Lumding Road KSA la Rakesh Terang pu atum, alangtum aphan theklong mate nepdunlong chek ahut pen lapuson kangsai bom ahut la law and order atum, police atum vang pen latum aphan kiplung mate ahem arit arnivang kepasiksak dam, arnivang kiri dam, latum banghini bangkethom ari sangpo atum aphan. Laso alam aputhaksi nelitum pini labangso amei kephalo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipu kangtung abang lalo. Bang keche kebe aso atum dak karba nangklem aphansi kevang ma, mate dak alang ot langno nangchoklem aphansi kevang ma. Number one abang ke Karbi Lo Charli Asong lake kechokche abang pu atum aphan ke le nepdunvek, ingsaidunvek pu lake. Kechokche abang pu atum aphan ke. Madu noi, Karbi pupelo, bang aso pupelo, madu aphan le kechokche pute ingsaidunvek. Lason thakthaksi labangso aparok aso dak laso ot langno nangchoklem ahut, kenepdunlong chek pen kangsai pu ahut, police atum, law and order atum, hala kechokchevek abang pu aphan ingsaidundesi, non hala Karbi Lo Charli Asong along itum banghini klem abang pu atum halatum aphan arnivang kene ugroponthy asonsi latum aphan ke-threat. Ugroponthy asonsi penchong, jok bang thang mana ahem dami, ahem ri dami, mane atum hilik yon asong asonsi lasonsi penchong rong. Lasi kevangjilang arni pulote ilitum Karbi Anglong arat atum la-an sose si kesung isi ilitum theklong. Alam pen alam Karbi Anglong akhai ke kiduk der akhai bidak. Bang aso latum ke tangka maha do, tangka maha do atum bidak. Lason thakthaksi latum tangka maha do pen lason nangchepado kai isi dak, lapu-an nangcheplak thangdak pulote lake ilitum ke kelangno nangvekji, kelangno nangji asai lo lake. Lahai along bang. Lasi neli choningri ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong aphan choningri ingtung, labangso akulat, Sri Mongol pu akulat abang, tongsekot pen immediate pini penap angbong den laso trading license ingthan nangji, lapen ke laso dokan inghap nangji pusi itum Karbi Lo Charli Asong pen choningri lo, lapen dothulang, kevangjilang arni nelitum penap dode penap dik pone labangso akulat kanghap dam ahut jongsi nelitum siksak dak, mate law and order atum nelitum aphan nangpasiksakdun dokok, nangkenep, nangketheng nangkechok dokok pone adai ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen law and order atumsi adai che-en nangji. Lasi nelitum prapjin pen laso dokan inghap nangji pu choningri, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ekdom mane request lo, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Immediate laso trading license ma ingthan nangpo, lapen adokan nang non mat inghap chek nangpo. Kono nini nithom isi video clips amen pen full kechiri do, madura chinilo. Lasi labangso video atengsi jongsi langdam pulo tangte, nelitum kamatha dam abang ke ladak bang thangnat ta kechokche ave ma pusi matha. Sitame Sri Mongol asopo Nishan Jain abang pulo alangli statement ateng pulo tangte, neliphan nangpondetsi, nangtheng nangchoksi poisa nang-demand. Sitame labangso video clips ateng pulo tangte lapuson kali. Kechokchevek, kechoklem pu aphan abang ke non ta dokan alongsi alangli do. Alangliphan mang epajokpo. Sitame hala kechoklem, kechokche along kenepdun abang pu atum aphan abang ke pamuhet jong kachethan dam ason thakthaksi alanglitum aphan terrorist, Karbi Anglong a-terrorist. Alanglitum a-duty abang ke pilo pulo tangte, alanglitum abang ke public atum aphan protect nangji. Lasi alanglitum a-duty. Lasi neli kipu dam pu abang ke Karbi Anglong a-police atum aphan sitame, jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke alanglitum aphan sitame pinremlo. Athe kopi pusi pinrem nangkok ma pulo tangte, alanglitum ka-public aphan ke-protect nangji amen apensi ajo aphi hap dampo, a-gate phalangno dampo. Labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan Karbi Anglong a-police atum aphan pinremlo, ako jongsi kevangjilang arni Karbi Anglong arlo lapuson a-situation nangdobomlang. police saikhi atum jong abangke Karbi Anglong a-police nangne. Jasemet pen alam manggela lo. Jongsi lasonsi alanglitum public aphan threat bomlang pulo tangte lake Karbi Anglong along ke police nangne. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pensi alanglitum aphan jasemet pet pinremlo lapen Sri Mongol along keklem abangphu Nishan Jain, alanglitum labangso Sri Mongol alam ke nonhet jong mate nonhet le keklang chok aputali. Kedamtang ta lapuson a-problem alanglitum klangbomlo sitame red handed kalidet amatsi rat atum mate hamphang asong atum pen sitame dojoi lapuson phangchok. Sitame non abangke lake maduta theklonglo labangso video clip amen pen maduta theklonglo, la masi kechok ma masi kechokche ma ke labangso video along ta itum notice enbi. Sitame non abangke red handed si alanglitum aphan nepdunlo, red handed kenepdun ajoine pen sitame kopi apotsi alangli atum aphan kenepdun aphan jakong kapabop ma pulo tangte alanglitum long powerful. Pi apotlo powerful pulo tangte alanglitum tangka maha do, a background do alanglitum long. Laso ajoine si pini hala kenepdunvek abangphu atum abangke katnang arat lo. Kachoklemvek abangphu abangke pini arni alang dokan along aramse pen ingjoi. Pulo tangte lake konat akangsai lo. Tangka maha alangli background dokok ajoine, ha background kavedet tangka maha kavedet abangphu atum abangke alanglitum arnivang ta katbomlo, police atum arnivang ta alanglitum arnibomlo. Si nelitum pen kapachini pon alamthe abangke nelitum pen jasemet pet kapachini pon nangji alamthe abangke lalo. Sri Mongol asopo, amalik asopo labangso Nisan Jain aphan aron ateng pen ingsai pame nangji, jongsi ingsai pameme labangso kangsai along ke hamphang asong chot kali, ladak rat ta nangchitodunne. Inutvet keklem ajakong pen ke nahok ta lidamdedetji. Lasi kadokave Karbi Lo Charli Asong puji pupe pin pen rat do-an pen chingrumsi labang laso Sri Mongol akulat aphan ilitum lang pame nangji lapen ingsai pame nangji aron ateng pen. Jongsi non la-an a case nanglerok aphi sitame ilitum jongsi ingsamji pulo tangte kevangji lang arni ta lapuson angdeng nanglerok ta. Lapuson angdeng jongsi nangleroklo pulo tangte lake halaso ahut abangke ilitum la-an susi si ako dodun sujoipo. Athe non ta ilitum jongsi majok ta action jongsi alanglitum aphan jongsi endet pulo tangte lake kevangji lang arni ta alangli lasonsi nangkeklem thaipo. Alangli ke dak locality ta kali. Isi bipar bihar alangli just business keklem aphansi dak vangchot. Pulo tangte ladak abangke Karbi Lo Charli Asong pulo tangte penang an asong hamphang pen abangke isi kachethangklong asong pulo tangte Karbi Lo Charli Asong lo. Tame non abangke Karbi Lo Charli Asong aphan abangsi alangli abangke lasonsi allegation vanlo, alang lasonsi blame lo. Non abangke alanglitum arnivangsi katnanglo. Police asaikhi atum sitame arnivangsi alanglitum aphan juilo, ahem sitame rilo. Pulo tangte lake ningdun nangji alam. Lapen abangke neli kipu ponji pu abangke pamohet jong sitame ningjelo, labangso akulat, Sri Mongol along akulat abangke Diphu Municipal Board lapen Diphu Town Committee atum ta initiative en nangji. Athe labangso Sri Mongol ke nonhet jong chot kali, kedamtang aningkan sitame lapuson a problem nangklangbom. Lasi labangso initiative en nangji, lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke humble request lo, chuningrilo, jasemet pet license abang cancel ponnang. Labang nelitum ahin pen si pachinilo. Lapen pamohet jong sitame ningjelo, nelitum labangso press meet ingdet pen sitame nelitum kechingvaiso lapuson padolang, lapen abangke nelitum det lapu kali, penang an atum pen nelitum chingvai, chingsai lapuson padoji. Lasi halabangso komantu tong, labangso adokan kapanghapji ne, komantu tong nelitum dam pen, alanglitum aphan kapanghap noi, kuki kudam puji ne, laso along jongsi nelitum kopine akesung dokok, akatora dokok pulo tangte labangso adaito abangke lake law and order lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame en nangji. Athe pi apotsi alanglitum aphan ta a respond pinangkok ma pulo tangte kedamtang an aningkan sitame lapuson a problem klangbomlo, tame lake ingsamri. Lasi non abangke kadokave cherap rapet pen Karbi Lo Charli Asong det kalilo, kaprek kaprek hamphang asong sitame dak cherap melo, klem rapet nang, labangso Sri Mongol akulat cherap rapet lo pulo tangte itum unji, lasi labangso akulat ta inghap pon nangpo. Number one, number two abangke Sri Mongol along amalik asopo Nisan Jain aphan sitame aron ateng pen ingsai pame nangji. Lapen abangke number three abangke trading license sitame cancel ponnang. Number four abangke jintu kenepdunvek abangphu atum aphan, alanglitum aphan terrorist asonsi threat lo, alangtum aphan ajo abangsi police atum kedam, haladak a gate kipridam, api apo atum aphan ketherdam, labangke kali, aron ateng kali lake. Athe alanglitum heli ke-ot asong kali. Lalo, lapen abangke police pulo tangte lake public atum aphan ke protect nangji atum pina kosi non abangke bang aphan kether kehap, bang aphan kapachiksak, lale alanglitum a-duty kali. Civil dress ingthang ponpo, dampo, ther dampo, lale alanglitum a-duty kali. Lasi jasemet pet jongsi kevangji lang arni lapusonsi alanglitum klembom nang pulo tangte Karbi Anglong a-police abangke Karbi Anglong along kenangnelo. Lalo. Lapen jongsi lapusonsi alanglitum klempon thubom, dampon thubom lang pulo tangte lake nelitum pen sitame pine step jongsi dengpon thu nangkokpo, lasi jasemet pet abangke Karbi Anglong, mate la Karbi Anglong a-police atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan sitame pinlemlo, lalo atiki alam. Si lapu-an than pensi neli lamthe.